सब भाइयों को राम राम, प्रेम भरा राम राम। तो एक पुरानी टेम री एक बढ़िया कहानी है। चैन मुनि री कहानी है। सुकन्या चैन मुनि री शादी हुए। तो एक राजा हो, राजा एक दिन घूमण ने गया करे, तो राजा री एक लड़की, बीको नाम सुकन्या हो, बहुत बड़ी प्यारी लड़की है, सब गुणों में संपन्न ही बा। राजा रे दासियों दूजी, तो राजा घूमण ने गया और बा ई घूमण ने भेळी हाल गई। तो राजा और रजवाड़े पाड़े एक सरवर हो, बी सरवर रे पाड़े एक मोटो बड़ हो दरखत, कई सालों रो, हजारों करोड़ों साल रो। एर बी दरखत रे नीचे चैन मुनि तपस्या करे हो, किताई बर, किताई युग बीत गया है। एर माथे माटी री कोई यूं मतलब ठा नी पड़े हो के बिन जगिया मानखो है। तो आ राजा री लड़की एर दासियों, सोरियों रे भेळी फिरती घूमती बी सरवर रे एर बिन जगिया बो एक इयो भाई जोने धूड़ को कोई ढगलो बनोड़ो। जने एने एक हूल लीवी, हूल ले परो ने इयो खोतरियो ओंख्यो रे सीध रो। एर दो ही ओंख्यो मुनि री फोड़ दीवी। ओंख्यो फोड़ दीवी, एर बे घूमती फिरती पासी गी परी। ए हमें बिन जगिया मुनि रो बितो कष्ट दियो तो बरसात हरसात होनी बिल्कुल ही बंद होगी विंगे रजवाड़ा माथे। एन होवे जको सभी गलती काम होवे। तो सत री टेम ही, राजा एर नारद मुनि रो स्मरण कियो। तो नारद मुनि आयो, एर नारद मुनि कह्यो के राजा, आप कोई अपराध होयो है, कोई ऋषि है बीने कष्ट दियो है, एर बहुत बड़ो अपराध होयो है। एर राजा न मंत्री न हैंग ई एर उने बी सरवर माथे नारद मुनि भेळा गया। एर बिन जगिया जान बिन नारद बा, नारद तो अंतरकाल, त्रिकालदर्शी हो, बीने तो ठा हो। बा धूड़ पाए कीवी, एन बो चैन ऋषि निकलिया, साफ करन, एर दो ओंख्यो फोड़ोड़ी। राजा जान पगे पड़्या, अपराध क्षमा करो, हे मुनि देव, अपराध क्षमा करो, घड़ी घड़ी पग पकड़े। जना मुनि देव कह्यो, आपकी सुकन्या मेरा नेत्र फोड़ दिया, मैं नेत्रहीन हो गयो हूँ, तो भी मैं आप रे किने श्राप नहीं दियो है। इतो कष्ट मैं भोग लियो, पण आप की नहीं, नी तो आपरी कन्या ने दियो है, नी कोई आपने दियो है, नी कोई आपरे राज्य ने दियो है। हे राजा, तू बार बार जे क्षमा मांगे, तो हूँ कहूँ जकी बात माननी पड़ी। अब हूँ नेत्रहीन अर एकलो कीकर तपस्या करूँ ई जंगल में? जे राजा आप और सब रो भलो चावो, तो बा सुकन्या है, बिंगो हाथ हूँ मांगू, मने दे काढो। एर राजा तो बिऊं ही चिंता में हला पड़ गया। वो तो आज कोई 500-1000 बरां री साल रो ऋषि हो, एर उने शरीर में ही बूढ़ो, एक नेत्रहीन, एर बा कन्या 17-18 साल री, एर अब राजा देखे आ कीकर परणावां। ए राजा तो बिऊं ही हलो चिंता रे मों पड़ गयो है। तो राजा बिंगी सेवा करे, थोरा करे, बार बार क्षमा मांगे। एर यूं करते करते दासियों दूजी बे पाड़े फिरता गिरता बी सुकन्या ने जान हमाचा बात हुणाय दीवी है। पूछ्यो बिन तो बे कह्यो, बाई, राजा न बिन जिग्या चैन ऋषि हा, एर ते जके दिन बी कोंटो ले परो बी ऋषि री दोई ओंख्या फोड़ दीवी। एर बिंगो प्रकोप ऊं अपणे काल पड़ रहा है, बरसात हुए कोनी। एर अब ऋषि कहे के बा सुकन्या है, जकी मने परणाय दो, एर नहीं तो मैं के क्षमा करूं? मने अंधो कर दियो के अब ई जंगल में एकलो हूँ कीकर रूं, एर कीकर सेवा पूजा करूं? एर आप जे भलाई चाहो तो मने बा सुकन्या परणाय दो, तो बा मेरी सेवा करी, बिंगो ही अपराध माफ हो जी, एन आपरो ही भलो हो जी। तो सुकन्या बा राजा री कंवरी ही, ठीक है, हाथों गलती तो होगी, एर बा बहुत समझदार ही, एर बा बिन जिगिया दासियों रे हाथे भेळी आई है। बिन पहली बे ऋषियों रा कपड़ा हुवे जेड़ा हीड़ा परान लेन आई। राजा ने हाथ जोड़न कह्यो, हे महाराज, जो मैंने ही अपराध कियो है, एर ई अपराध रो दंड लारे जनता, आप क्यों भुगतो? मैं ई मुनि ऋषि रे हाथे जाण ने तैयार हूँ। एर राजा तो बड़ो अचुंभे रह गयो और चिंता अलग अन अचुंभो अलग। राजा कह्यो, हे पुत्री, तू राज महल में रहोड़ी, एर दासियों आगे काम करण ने, एर कदई बाहर ही पग दियो कोनी, एर तू ई ऋषि री कीकर सेवा करी? जना कह्यो, महाराज, मेरे को आज्ञा दो, लारली बात हेंग छोड़ दो, मैं आपकी पुत्री हूँ, मैं राजा की पुत्री हूँ, मैं एक राजकंवरी हूँ, आप मेरे को आज्ञा दीजिए, मैं ऋषि की मन तनु सेवा करूँ, मैं ऋषि की अर्धांगी बनूँ और मेरे हाथों ई अपराध होयो है, तो मैं ई ऋषि री सेवा कर, ई अपराध रो शमन करूँ। एर राजा सुकन्या ने ऋषि ने हूँप दीवी। एर सुकन्या जका बे अपने जंगल रे मो वनवासी जेड़ा पीला वस्त्र धारण कर लिया। एन पछे राजा बो कोई दोन दूजो देन ढूको, सुकन्या मना कर दियो, भाई म्हे तो तपस्या करनिया, इंगे म्हे किद धन राखो, किद देज राखो, काई नी चाईजे म्हारे। और जो भी कदे जरूरत पड़ी तो मांग लेवो। एर भाई सुकन्या तो एड़ी पति री आपरी सेवा करनी हरू कीवी, जो हर टेम हिनोन कराणो, बिंगे कोई धूप ध्यान, राजकंवरी ही, आज कोई कम ही कोनी बा। तो एड़ी चैन मुनि री सेवा कीवी, पतिव्रता धर्म रो एक रत्ती भी उन्ने उन्ने नी डोली और खोंडे आली धार बुई। जना एक दिन महादेव जी रा चैन ऋषि भगत हा, एर बिंगे बो पतिव्रता धर्म सिंहासन डोलन ढूको। जना शिव भगवान अश्विनी कुमार दो सूर्य का पुत्र है, बोने कह्यो के आप जो एर बी चैन मुनि ने नेत्र प्रदान करो और बी सुकन्या रो चिंता दूर करो। एर आपने वो चैन ऋषि प्रसन्न हो गयो, तो पहली किए के ए इंद्र भगवान मतलब यज्ञ करे, यज्ञ रे मो भाग दिया करे, तो हेंग देवताओं ने भाग मिले। वो अश्विनी कुमारों इंद्र कोई नाराज हो गयो, जना इंद्र बोने दोयों ने टाल दिया। एर यज्ञ में कोई बोने भाग मिले कोई नहीं। इंद्र टाल दिया, जना वो अश्विनी कुमारों ने यज्ञ रे मो भाग लेणु टालोड़ा। एर आप चैन मुनि कोड़े जो, जको आपने वो प्रसन्न हो गया तो थोने वो यज्ञ भाग ही दराय देई। एर भाई बे दो ही ऋषि अश्विनी कुमार जहाँ चैन मुनि और सुकन्या रह्या, बी जंगल रे मो गया। एर बिन जग्या तालाब हो, बी तालाब रे कोड़े सुकन्या पानी भरण ने आई। एर बी टेम रे मो बे दोई आन पूछ्यो, हे राजकंवरी है, इंद्र की परी है, कुण है आप? बताइए, ई जंगल रे मो, ई बनवास में आप अकेली, एर आप कुण हो? जना सुकन्या बोली, हे राजकंवरो, मैं अकेली नी हूँ, मेरे पति रे साथ हूँ। एर बा कुटिया दिखे बिन जग्या मेरो पति देव है, एर मैं पानी भरण ने आई हूँ। मेरे पति को नाम चैन मुनि है, मैं पति रे साथ रहूँ हूँ। एन ई जंगल में मेरा पति देव तपस्या करे, एर मैं ही तपस्या करूँ और पति देव की सेवा करूँ। तो बणे अश्विनी कुमारे उन्ने उन्ने बातों कीवी, आपरो के इंद्र री परियों जेड़ो शरीर है, एन ओ ऋषि ओंखे ओंधो, एन कोई 500-700 साल रो, एर आपरे ओ योग्य तो है कोनी। बिन सुकन्या थोड़ीक नाराज हो परी न कह्यो के अब दोबारे एड़ी बात कही तो आपने हराप दकाड़ देऊं। एर जना वे हाथ जोड़न कह्यो के म्हाने हराप मत देइयो, म्हे आपरो ही भलो करो, एन आपरे पति देव रा नेत्र है जका पासा लौटाय देवो। अश्विनी कुमार कुटिया रे मो ले गा, एर सुकन्या आपरे पति देव कोड़े गी। पति देव ने जान कह्यो के हे पति देव, आज दो राजकुमार आया है, अश्विनी कुमार सूर्य का दो पुत्र है, एन आपरी आज्ञा चाहूँ, बाहर खड़ा है। एर बे के, म्हे आपरे पति देव रा नेत्र पासा लौटाय देवो। आपरी जो आज्ञा होवे तो बाने कुटिया रे मो निमंत्रण आने री आज्ञा दूं, एर आपकी आज्ञा नहीं होवे तो नहीं कूं। एर चैन मुनि कह्यो, एड़ो सौभाग्य आपरो, ते आपगो न मेरो दोयों रो ई, जो पासा नेत्र लौटावे तो अश्विनी कुमारों ने लिया। एर बा गी पासी, सुकन्या अश्विनी कुमारों ने दोयों ने लेन आई। एन अश्विनी कुमारों कोड़े विद्या ही, भगवान री दियोड़ी। एर बे बोने थोड़ी घणी दवाई कीवी तो अन मंत्रों नेत्र पासा आय गया। नेत्र आय गया। एर अब अश्विनी कुमारे कह्यो के हे सुकन्या, आपरो पति रो शरीर म्हारे जेड़ो जेड़ो हो जाए, पण आपने ओळखणो पड़े। बिन कह्यो के ओळख लेऊं। बिन कह्यो म्हे तीन ही नाडी रे मो कूदो, एर बाहर निकलो, तीन ही एक उणियारे हो, आपने टालनो है आपरो पति देव। बिन कह्यो ठीक है, आप थे मेरे पति देव रो शरीर तो एड़ो करो, एर पसली पसे। एर भाई बोने तीन ही बी नदी रे मो, नाडी ही, बी नाडी तालाब रे मो कूद गया। एर कूदन बाहर निकलिया तो तीन ही एक ही उणियारे। अब सुकन्या चिंता में पड़ गई, एर धर्म संकट में पड़ गई। अब पति देव ने टालनो कीकर, एक ही उणियारे, एक ही कपड़ा, एक ही शरीर, तीन ही एक जेड़ा। एर सुकन्या आपरो पति आपरो धर्म है, जको धर्म है। मैं पतिव्रता हूँ, एर मैं पति री सेवा की हुई है, मैं कोई पति दूसरे हमें नहीं झांकी हूँ, जे मैं हूँ तो मेरे पति माने सही मेरो पहलको पुराणो चैन ऋषि मेरे नजर आए। बिन ने नेत्र बंद किया, एर झांकी तो देखियो वो चैन मुनि, बा दाढ़ी, एर पहलको रूप दिखाए दियो। एर बा जा परी न आपरी माला बिंगे गले में घात दिवी। एर इंद्रलोकों देवी देवताओं फूल बरसाया है। एर पतिव्रता धर्म आपरो निभायो, एन आपरो पति टाल लियो है। एर हमें चैन मुनि प्रसन्न होया, एक तो नेत्र लौटाया, एन एक शरीर बना दियो, 25 वर रो जवान होवे जैड़ो। एर अब चैन मुनि कह्यो के हे रे सूर्य पुत्रो, आपरी कोई इच्छा होवे तो मेरे जैड़ो ही कोई काम होवे तो आप बतावो जको आपरो ही मैं वो फर्ज उतारणे री कोशिश करूं। बोने कह्यो, म्हारे लिए तो लारे को तो हेंग विद्या म्हो कोडे है, एन एक कमी है म्हारे मो, जकी इंद्र देवता म्होने अमृत पान करने हूँ टाल दिया, एन ओ यज्ञ भाग है, इरे मो म्होने भाग मिले कोनी, टाल दिया। ओ हे ऋषि देव, जे आप दरा सको तो म्होने दरावो, इरी म्हारे एक जरूरत है, लारे तो म्हारे कईं जरूरत है कोई नहीं। जना चैन ऋषि कह्यो, मैं मेरे राजा हाँ रो राजा है, बीरे कोडो यज्ञ कराऊं, एन थाने यज्ञ भाग हेंगों हूँ पहली आपने ही देव। एन चैन ऋषि उन्हें हली बाल दियो, राजा ने समाचार भेज्यो, तो राजा और रानी भी जंगल में आया तो एकदम चैन मुनि हमें 25 वर रो जवान बैठो, ओळखीजे कीकर। एर राजा ने रानी थोड़ा सेटी रहे यान पासा बळ गया है। कह्यो के चैन मुनि बूढ़ो खत्म कर दियो, एर लड़की कोई 25 वर रो जवान ले परो न आ बैगी। एर बुनो बा लड़की पिता ने देखियो, नाठी मिलण कारणे। एन रोणी पहली कह दियो, हे दुष्टण, मा हूँ सेटी रे, म्हारे कलंक लगा दियो म्हारे परिवार में। एर लड़की तो बा ऊभी ही जिते नारद मुनि आकाशों आय गया है। नारद मुनि कह्यो, हे राजा, आप कर के रह्या हो? आ सुकन्या है, आपरो नाम और आप राजा रो दोयों रो अमर नाम कर दियो है। इने ओ चैन मुनि, ओई चैन मुनि है, ओई जको थे आंधो हो, वो हागी ओ है। एन इने अश्विनी कुमारे पासा नेत्र प्रदान किया, एन बोने यो 25 वर रो बनायो है, एन ओ हागी चैन मुनि है, आप हालन पूछ लो। एर जना राजा रोणी दो ही उतरिया रथ हूँ हेठा, एर कुटिया में गया, पूछ्यो, जना चैन मुनि हेंगी वातावरण हुणायो। एर हमें चैन मुनि कह्यो के हे राजा, एक यज्ञ करने की कल्पना है, आपरो ही भलो होई। एन मेरे अश्विनी कुमारों ने, उन्हें यज्ञ में भाग देनो है, जको आप हमारो सहयोग करो। तो राजा रा कोई कमी ही कोनी। एन राजा यज्ञ की तैयारी कर दिवी है। यज्ञ में जिता सामान चाहिजे, वो पंडित चाहिजे, जो चीज चाहिजे बा हेंगी तैयार कर दिया है। एन चैन मुनि भी यज्ञ रा यजमान खास ब्राह्मणा एन यज्ञ हरू कियो। तो हेंगों पहली अश्विनी कुमारों ने बुलाया। एर भाग देण ढूका, इंद्र बजर लेन आए तैयार होयो। जना चैन मुनि जिंदगी भरी माँ भगवंती की सेवा की हुई, माँ भगवंती रा मंत्र पढ़िया। एर इंद्र बजर लेन खड़ो होयो तो कईं होण ने हो कोई नहीं। जना चैन मुनि कह्यो के हे इंद्र देवता, आपने हेंग कर दियो है, हमके बारी मेरी है। तो बे तो एड़े कोम रे मो नारद मुनि आन तैयार होय गया। नारद मुनि इंद्र ने कह्यो, आपरो में खेकाल होण आलो है, नहीं तो नी चैन मुनि रे जान पगे पड़ जो। एर इंद्र जान चैन मुनि रा पैर पकड़िया, एन माफ कियो, एन अश्विनी कुमारों ने वो बेणो भर लियो। आज हूँ आइंदे ओने चंबारे मो म्हारी मीटिंग में बैठे कुणी नी पाले, ओने आज हूँ छुट्टी। एर भाई चैन मुनि और सुकन्या जेड़ो कोई हुणी कथा, तो बोने भगवान तूठवान होयो जेड़ो हुणनिये, पढ़णिये ने तूठवान होई भगवान ईश्वर, माँ भगवंती, सब कोई बेड़ा नेत्र प्रदान करी और 25 वर रो शरीर बनाए राखी। एर भगवान कोई हुणी जके ने तूठवान होई, हे भगवान ईश्वर, माँ भगवंती, हे माँ देवी। तो आ माँ भगवंती दुर्गा पुराण ने मो वर्णित है। हातवें सकंद में है, 488वां पेज है। बीरे मोइयो तो हमें कताब री बात तो करी होवे तो 5 घंटा ही वीडियो पूरो को हुए नी, पण मेन मेन शब्द रो वीडियो बणायो है। एन सब भाइयों को प्रेम भरा राम राम। वीडियो हुणियो, हुणाइयो, शेयर करियो, सब्सक्राइब करियो, लाइक करियो।